A ve n'arcordé cando da fanti a se disevo sui coimenti? Giovanin dar culo aguzzo, fate 'n là che te scapuzzo. Togno Bilogno, dar figo amaduro, tuta la notia i sona ar tamburo. Francè, chi caga d'en pè, chi caga da doi, patate e fasoi. Bei me tempi! Me a m'arcordo na vòta che inter borgo i veci, come la Terè, l'Isò, la Paolina, la stevo assetà inte la banchina e la insegnevo ai fanti de la vecia filastroca su l'uva e su la vendemia. Da l'autedo l'è nada l'uva, prima zerba e poi madura, l'arcogia ar contadin e la schizza drento ar tin, i bogia ar mosto giorno e notia, poi la finissa 'nte la bota, 'nte la bota la s'arposa, finché vin color rosa. Dopo tanta setimana va a riempir la damzana, ma lì drento i n' ghe vò stara, mo gi è pronto da 'nfiascara. Par la festa de famigia i passa poi ente la botigia. I ven versà e da tuti gi è ben gustà. E tuti a la sera che Dio i mandeva in tera l'arpetevo la solita tiritera. L'ero de ca, de logo e de fogo. Cor sogio, er cavagno, con la forbese e er cotelo, dòne e òmi da ieri, tuti alegri e facendieri, i schizzo l'uva zucherina e a la porta de la cantina. La vendegna, un gran lavoro, 'nte la vigna la gh'è un tesoro, i bei rapi dorà. Poi i gi an pigià, per mosto 'nte 'n gran tin, già i fermenta e i deventa vin. Brava Carò, t'è imparà ben la lezion di nostri veci. Le tradizion der nostro paeso l'an d'esso portà avanti. La n' gh'è cosa pù bela che tornare indré coi tempi e rivivere i tempi andà. Viva Vezzan! Viva la Sagra de l'uva! Grazie ragazzi. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Mira, mira come i s'è adormì. Benedicta tu in mulieribus et benedictus... Mira, i dormirai, i dormirai pagia e sacon. Fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. E cosa gh'è? Che ora la sarà? 2 e mezo. Così tardi? E la fanta l'è neanche tornà? E secondo te a son chi a sgranare er rosario per cosa? 'N ziro a st'ora. Bei tempi cando l'è nada. Te t'arcordi? Ero tuti in ca, mica come mo ch'i èn tuti foresti. I èn nado tuti a Spezza, ne gh'è manco pù un vezzaneso. Ah, che ricordi! Mar de panza! Un bel momento la se son rote le aighe. T'è smorzà ar camin. L'è vegnù la levatrice, ente n'atimo l'è nada. E mo a san chi a spetar ch' l'artorna. Ciao mamina! Ciao ma' 'n belin, ma la te pare l'ora d'artornare a ca? E alora? A te cosa la t'interessa? A t'o digo mo, e a ne gh'ò intenzion d'ardirtelo n'autra vòta. Fin che gi è in vita to pà, a comando me. Pà, defendeme te! Mira i òci? Ah, ah. Tratalo ben, ch'i gi è vecio. S'i è vecio, ch'i mora. Alora, ò bugà la goma de la machina. Se te n' ghe l'è manco la machina. Mira de non far la finta tonta, che de tonto in chesta ca l'an basta vun. A son magiorene, a fago chelo ch'a voi. Alora, se te sè magiorene, la fossa ora che t'andessi for dai coion. Eh, come se la fossa facile trovare n'omo da ben che me sposa. La n' gh'è pù d'omi chi a Vezzan. Per la procession de Santa Maria an fina fato andare la Madona inter motocaro, perché omi a n' ghe n'è pù! E invece cand'ero fanta me, a gh'era pien de zovenòti. Con to mà ni a se san cognossù inter fosson. Ah, a chinevo verso San Zorzo. Tuto inter momento ò inteso frugare inte l'erba. Ò visto na testa che la sbugheva, ò ito: "Bestia, che tarpon, a ghe dago na carcagnà." E invece a gi era lu ch'i cercheva i erbi. Gi è stà amore a prima vista. L'amore è cieco, eh. Ogni famigia l'aveva trei, quatro figi. Loro gi ero trei frè, uniti. E mo doi gi è morti, e lu... E lu gi è anche chi, i n' crepa e basta, a n' gh'è niente da fare. Oh, che doloro! Che doloro, mà. Carina che te, dopo tanto tempo, te sofri ancora pri to zii. A n' gi ò manco cognossù. La scarpia, a son stà ar Milleluci, a gh'ò doi zigole 'nti pè così. E no te podevi fermarte un atimo a mangiarte uno sgabeo anche te? Mira. Ma te caschi sempre dar pero, eh, pà? A ne posso, a son alergica ai glutei. A me ven mar de panza. La gh'era la gara de balo, eh. A son rivà sgonda. A n'ò vinto, ma forsi, forsi ò trovà 'r moroso. Ecote lì, e quindi la gi fa fora tuti come le mutande. Mira che me a voi vun de Vezzan. Maridi e bò di to posti. Me a me son sbagià e ò portà carbon, ma te staghe atenta. Quando ar vedo, la me va la pression a 250. Atenta ar velox di Pradi. Oh, come a se san cognossù, a san andà subito inter campo da visin ar Milleluci. Da visin? In camporella, pa! Desgraziada, davanti a la gesa e a to pa te te meti a dire sta porcheria. E poi? Ma cosa te credi? A n'àn miga consumà, eh? Ecco, se sei anche a stomago vioto, no t'è manco mangià. Ma, na brava famigia, vago a star proprio ben. So pa i se ciama Beppe, i fa 'r falegname. Beppe falegname, te scometi ch'i ven da Nazareth? Giusto un povero Cristo i la pò volera. Gi'è de San Zorzo. Ah, belo 'r meridion, pien d'agrume. Ma te sè deventà sema? De San Zorzo, un teron! Mira che me inter taco de lo stivale an ghe vegno, eh. Oh, ma mira che come sodi i stan ben, eh? Cinque vani! Sì, doi posteti, sovra e soto. Sì, dopi servizi. Doi lata da portare a la funiera. E na bela terrazza. Mira, s'la n gh'è de nebia, te vedi 'r Nord Africa. Cos'i è chelo ch'i ghe passa soto, il Nilo? Mira che chei chi stan lazù i ne gh'an manco il permesso de soggiorno. Figurti s'i gh'an la cusina, la stanzia, la cantina. Ma... Eh, la cantina però l'è importante, eh. Pa, te sei in riserva? No mancar de rispeto a to pa, ch'a 'r posso ofendere solo me. Alora, se sto chì de San Zorzo i n te va ben, me a me zerco 'r moroso da n'autra parte. Moroso? Marido! I l'à dito anche 'r papa de prima, chelo che gi'è andà in pension, come i se ciameva? Papa Hunziker. Il matrimonio gi'è 'r matrimonio. E alora me a provo inter Borgo. Inter Borgo? Oimè, dar meridion a san passà ar confin con l'Auto Adige, un crucco! Me i tedeschi an gi posso compatire, eh. A t'o digo me, te te gh'è un bigo inter zervelo. Ch'i mora de fama, chei lassù, erti, i n se vonu confonder con nissun. La vo andare a stare in montagna. Ma an te sè che pu a se sala, pu l'aria l'è fina e l'ossigeno ar zervelo diminuissa? Ah, mo me spiego tantia cosa. Mira però che il Borgo gi'è sempre ordinato, belo pulì, tuto spazzà, a ne gh'è manco na cica in tera. Lì sì che la fan la differenziata. La differenziata? E cos l'è sta roba chì? Te spiego. Gi'en stà cavà tuti i bidon de la rumenta da la strada e a s'i a son missi tuti in cà. Ah, i àn cavà la rumenta da la strada e se la son portà in cà. Te vedi che la gh'à rason to ma? Mira un po' la mancanza d'ossigeno che bruti scherzi che la fa. Pa, te fago un esempio. La gussia de la zuca fetosa, e mo che l'è cauda ne mangian tanta, dove te la meti? Inter bidon de l'u... De l'u... Da Lucianetto. Ma no! De l'u... De l'u... Da Lugari. De l'umido! Chelo de color maron. E la carta? Bia... Bia... De Bianchi? Da la piazza me toca montar su fin ar Capitro per un toco de carta. Te ghe va te, eh? No, me an ghe vo, no. Bianco. 'Nter bidon bianco. No, mira, da noi a Vezzan de Soto sta novità la ne passa. Noi a lassan la merda di can in tera, tanto i passa de certo quarcun ch'i se gh'arsola la scarpia. E poi noi a san generosi, a devo essere così egoista da tegnirme la spuzza der pesso in cà, cando s'a 'r meto 'nti cestin in piazza a la posso divider con tuti? E poi i carton de la pizza, le botigie de le birete viote, a gi'a lassan dar parcheggio a tra la gesa. A quarcun i ponu servire. Cor carton te gh'acendi 'r fogo, 'nt'la botigia de la bireta te ghe meti la salsa. Insomma, san generosi con tuti. Che a Vezzan de Soto la se fa così, i l'an dito anche su Vezzano Ligure inter cu... Ma come te sè volgara, ma! Cuore, cuore, cos t'avi capì? S'an te va ben manco 'r Borgo, alora la ne resta autro da fare che trovar marido ar Capitro. 'Nti carobi gi'en ani e ani che i omi gi'an tuti finì. A San Michele gi'en sparì improvisamente l'autr'ano. Ò 'nteso dira de n'epidemia furminanta, la sindrome de la scena drita. Ar Capitro? Neh, sta atenta cando te sorti de 'n cà, chi te mosso i pè. Oh, mira che ar Capitro an ghe manca de gnente, eh. Gi'è deventà 'r centro commerciale de Vezzan. La terrazza de Vezzan. Eh, tanta trazza, ma manco na cusina. I ponu mangiar solo de la castagna. Cando la verà a trovarna, metansa sotovento. Mira, eh, me a t'o digo, a vorei tanto vun dla piazza. Eh, la ghe sarà Giustagnin. Sta zitto. Che è un pezzo grosso, cerca purion. Sta zitto, pa. I s'è trovà n'autra morosa. La n'è manco bela, eh. L'è tuta arfata coi sodi de lu. Che me, cando l'ò vista, a gh'l'ò vossù dira, che anche da noi gi'è stà lu ch'n'à arfato la piastrela inter bagno, ma sempre un cesso gi'è armasto, eh. A savè cosa a ve diso? Che me il marido a ne voi zercar pu. A m'è vegnù in mente che a Vezzan la se disa: la belia l'è mirà, la brutia l'è sposà! Ciao ma, ciao pa! A son artornà dopo 5 ani passà a zirare ar mondo. A me manchevi, a me mancheva Vezzan. Come stè? Cosa avè fato per tuto sto tempo? Bello de ma, te sè tornà, come son contenta! Tonio, t'è visto chi gh'è? Gh'è tornà to figio. E chi gh'è sto chi? Ma come chi gh'è? Gh'è to figio. Cosa? Me figio? Me figio anche no. Te l'avrei fatto con un autro. Ma come te sè scemo! Ma 'n te capisci gnente. Gh'è to figio e gh'è tornà a cà, tocco d'un aso. Mah, se t'o disi te, me a me fido. Però gi assomiglia pu a Angeloni u stagnin che a me. Ma che bello arvederva! Raconteme un po' cosa l'è successo tutto sto tempo che a son mancà da Vezzan. Eh, pa? E cos' te vo che l'è successo? L'è cascà un peto 'nt'u cesso! La gh'è zentia che a va, zentia che a vin, cos' te vo che succeda a Vezzan? Gnenta, come cor governo, la cambio la faccia e no succeda mai un belin. E non dire così, la n'è vero. Negli ultimi anni noi a se san modernizà. Cosa vuol dire modernizà? A san pu de na vota. Boh, non so cosa vuol dire. Gnente, adè a fan na vita pu sana. Ad esempio, a fan parte de n'organizazion, de gruppi culturà, a s'an trovà con tante persone con cui condividian interessi e piaseri. Ah, spiegame un po'. Per esempio, inter mangiare a semo pu attenti che na vota, a mangian sano, pulì, a cercan de mangiare a chilometro zero. Bravi! Ma arconteme, come funziona sto chilometro zero, eh? Noi la verdura e la frutta a la compran dar contadin. Ah, quindi andè da quarchedun chi visin? Sì, azienda agricola Eurospin a Fornera. Ma sta zitto! Te capisci gnente, te capisci un belin! E il poastro ar compran dar contadin. Eh sì, da Fabri inter campo ar mercoledì. Cioè, to pa da carche anno i perda di corpi e s'è un po' rincoglionì. La n'è miga vero! Eh, va ben, dime un po' de sta storia de sti gruppi da cultura. Sì, a gh'an di gruppi, a se vedan dal venerdì a la domenica. A parlan, a scambian idee su tutto, sur mondo, su la politica, su 'nte affari. Per esempio, quello del venerdì sera gh'è pu importante. Sì, tutti i venerdì sera a fan la pinacola da la Ciccia ar municipio. L'è na riunion di pu grandi servei der paeso. Pensa che i veno anche da Spezia per partecipar. E piantala, agnello, e smettela un po', te capisci niente. Mentre il sabato e la domenica andan da un'altra parte. Eh, ar Banzai a veder la partita de balon. Te sè che pensieri profondi, che livello de cultura! Ho capì, ho capì, ma armeno durante l'estada carcò avè fatto? St'estada a s'an butà inte la letteratura. Il comune gi à organizzà tre incontri con tre scrittori. Come i parlevo ben! Sì, loro i parlevo ben, e to ma la russeva come un bo inte chela carega, che an tià gomità per farla smettere, povera donna. Non è vero, te sè proprio bosardo. E st'anno an fatto anche serae dedicà a la musica. Ah, e chi gh'è vegnù a Vezzan? Jovanotti o Zucchero? Zucchero, macché! Na serata de fisarmonica e una de banda. Ho capì, ho capì. Ma armeno avè fatto la feria, sè sortì fora da Vezzan? Chelo ar fan tutti i anni, na vota a l'anno a sortian fora dai confini e andan a l'estero, perché to ma l'à deciso de confrontarsa con tutta la zentia che gh'è in ziro. E alora 'ndove sè stà chest'an? Tutti i anni andan a la fiera der Molinello. La ne sarà troppo distante? Eh, è quello che digo anche me, però to ma la ghe vo andare. E st'anno an conosciù i peruviani, l'anno scorso i cinesi. A proposito di fiere, ma la festa dell'uva? Sta zitto, non te far sentire. L'anno scorso i 'n l'han fatta, st'anno la zunta nova l'à vossù arfara. Me a ne diso niente, eh, sperian ben. Ma come? La pu bella festa de la provincia l'è andà a finire a malora? Comunque son contento de esser tornà a cà. Te 'n t'o sè come mi manchevo i sgabei, e st'anno me voi riempir la panza. Indove? Che ne fa da mangiar nissun! Ma come? A vago 'n Caregora, ar Cavanò. Inte la piazzetta i 'n frize. E alora a San Zorzo? Sì, risparmiate la fadiga. Alora a vago ar Capitolo. Niente da fare, però ar Capitolo te troverei di birocetti per mangiar totanetti e panetti. Ma la 'n gh'è da crede, a son proprio triste. Bella la me festa de l'uva! E cos' te vo ca te digo, speriam ben che a la fine tornerà a tutti la passion de partecipare come 40 anni fa, se no la vedo negra. Ah, a proposito, ben tornà a cà, eh. Grazie. Ciao!